Dime, eh? Lasame star, va. Cosa dicevo? Te vede che no te si pì ti, Maria Vergine? Son in pensieri. Cosa te par? Ma sta tu male, oh? Par forsa, anca ieri sera va salà meza torta. Sì. Sì, no ghe a fasevo pì pararla do. E cosa vuto fare? Ma capita, te senti tu? Son tuta, cosa vuto che te diga? Ansiolitica, diplomatica, nevrastenica. Maria Vergine, quante che te ne ha? Anca slanguritica dee volte. Anca? Sì, tesoro. Cara mia. Me sveje de note de soprasalto sul let. Ma poro let, ma che go meso soto, che go meso dei blochi par tegner. Maria, dai, fame un po'. Tasi, tasi, va. Scoltame, ma ti no sta vardar sul spegio, ma tu capio? Lì parché me insogno de ti, ah. Cosa vuto, veramente, cara, paura. E ora? Cosa te par de aver? Bisogna che me apre co qualchedun che te conte. Dai, dai, son qua, contame, no, Flora, son qua par quea che te me dai. Ben, e ora te dise. Vardate, eh. Go paura che me vegna un ataco de anoresia fulminante. A ti? Tesoro, qua te ciapa? E te credimi. Speta, fa un giro, Flora, fa un giro, fate veder come che... 360 gradi. Tuto quanto, tuto completo. No, ma varda, sta tranquila, no sta aver paura, no, Flora? Maria Vergine, cosa vuto aver pensieri? Dime, ah! Che anca se a te ciapa forte forte l'anoresia, ma ghe vorà minimo 20 ani prima de consumarte. Ah, benedeta, de bon. Te a ga asasinada ti l'anoresia. Cara me stela, ma sta tranquila, va, cosa vuto che te diga? Te me rincuora, te me rincuora. Ben, ben, ma ti va serena, va serena. Grasie, grasie. Maria Vergine. Grasie, grasie, bea. Dai, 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 un batimento.